Nok thangwi manai. Nai manai, chini Sir Krishna Kanta Jamatia, tini Tipra Motha bai bujakmani IPFT Central Committee ni Vice President, borom gwnang. Hingke ani ama phaina, hingke ama kwbang phai, hingke ama no sokroi. Ama phaina, ani nogo phaina, ama hanojwk phaiha. Hingke ani chwrai rok phaiha, ama hanojwk song phaiha, hingke ano sor guri khe mo nai. Yok siko, hingke buthar siklang na. Bono target. Hai si. Khorok bwswk sini. Kwbangma. Sinimani. Amo mastermind hingke oro Pabitra, Rathindra. Rathindra bo tongo na? David Murasingh, bo khe taisi cha hwn thangkho, tei sukla masa tongkho, bujak nai thang, bai kai thang, taisi. Hai se. Oi, dai na hwn na. Hingke oro Olindra mastermind, Bikram Joy mastermind, tei o thela kong ni Koloi tongo. Hingke o Prem Sosi ni bwsala Rajesh doho, Rakesh doho tongo. Hingke tei amo age Prem Kumar ni bwsala Sanjoy borok tongo. Bono kaka kaka hai ano wngnai. Ano thapra se ukro laha. Puila. Pabitra, David Murasingh, Rathindra, Subhas Boro tongo. O Prem Sosi ni bwsala. Rajesh de. Ei, Rajesh, tama no hon se. Okra pule, okra, Rakesh ni. Rakesh. Rajesh, Rajesh, Rajesh. Okra, okra, Rajesh. Chakri khainai ya. Okra ni Rajesh. Bo de Rajesh. Prem Kumar bwsala. Hingke thela kong Koloi, tama Koloi bwsala, tama khatla. Pabitra no kosor. Acha. Koloi mwkhang kepher khe de. Bo bugrao. Obo master sip le. Master ya. Kasui genji kuphur chumjak de. Genji kuphur no. Master sip kisa yak kokoi khe. Yak kokoi rok no naijak ya to. Mi aphuru sa bor chwng lama kasulai tongphuru phai thang. Master ne. Omono kosor to. Pabitra no solo, deho rok khe solo. Kha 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 khe. Master ni bosta. Thumpa de, thumpa de tamo dai malai mali. Acha, tongra hobi. Pabitra, David,